Sawat ari kami, atri, iga moto kami rara hawi, iga madah kami nginjaku menu kami, atri, balai natat murid kami jaru talanya at. Balalu ita atet, ita lanyak, nanyu rama lungai wahai. Balalu di atas kami kapihu at, atri, takam, atri, ita itik masuk, misa sa tama, at tamat. Balalu kami na anin rahan roy, atri, kinsai, atri, hang penah natat takam hang kesempatan kadro kamamina. Eh, oh, he, he, ya, ya. Kakan aku ngunsang dadu, ngunsang dadu inairing lewu. Kawan rombongan ngentuh selamat panalu. Andri naon sawang alebu, oh, ya. Kakang ngadong sang dadu, sang dadu inairing lewu. Kami ngene rombongan calon pengantin upu-upu segah nelang lima nuwu. Ya. Atini ita lanyak kami nanyu rama lungai wahai atini haut ngadra sisara juni. Kude di atas atini haut kami ita atet atini rombongan rama alunen kakira aku puang hala pada kami ngana. Ya iru saya here saat ini ubat raya kaliti sika sajari ubat mengikala yau Alkitab, hati yang gembira adalah obat. Iti takam bararami ita sisi. Jadi kira kurang bararami ina ini, ina tau jari ubat kayak ini sa tau malah sarap pui. Jadi setahun bararami iti. Ayo silakan dulu. Sa takam hindra hendro tanya kisah ibu takam bararami dulu ni. Hati erang abar rueh abar dulu ni. Hayu pokoknya rama, hayu kan ningau ni. Kalau menurut kalau ni. Jari ina ama pulaksana'i tuh ma katuluh selamat panalu, selamat ikumpul, biarpun suasana takam dunia nyika iti, arti ni iru tatap takam obat adalah hati yang gembira, eni iru endru hi iru adalah Amsal 6 ayat 7 pasal 63 KUHP. Ya, aku hamen arti manyapa warga naun hang iti, balalu isa kawan putut niui yati mayati maha teka wah corona, dami wua labu niui ini itu nah ulo geser mayati babutit takam, balalu nelang kuman nelang ikekai puang malu, ya, eau dokter rama-rama mengkonsumsi vitamin C. Dia rama dino gunaan wua limau, kapanan wua nangka, hang iru nen iru rama mengandung vitamin C. Balalu kamulek aku iwara eau anjuran dokter rama-rama mengkonsumsi vitamin E. Iru antara ni nyame daun kelor, bolo kawan toge, iru na masam, bolo ada pakitung ikekai ini marnen de iru rama tau vitamin E ni, bolo hala-hala tau etok. Aku maina nyu sayang ma iti, aku mengkonsumsi si vitamin E ku na balumbu si Siti. Ya, na nyame balumbu apa ina aku sampai sapanggair, ya. Rasa sa aku si kasamatai ha amau hanye ina. Wala. Hi, awas ana kuyuk situ. Ne. Tumbi wayo kula pada wayo kami ira ko tangkuraran arate takam panalo pangasungo ko anri inaon sa kula kawa. Ayo, mangke. Hindra, pamalo, sa haut lunas, bayar ulun kami. Iyo mudi. Ina kebetulan di Ancol ni iti bagawi hang kelawa atei rumah sakit jiwa. Iti isa pasien ni lepah rumah kami. Ayo, hanyu, hanyu, baingatlah. Mahjid ni sa dawat hanye, hanye risau keluar teka rumah sakit jiwa. Kaliti, daya hanyu hare umpu, awat hanyu memperkenalkan diri man here daerah wilayah Jaar dan Sangarasi maupun Longkang hampe Pasar Panas rupu weng pangarasa aku di. Hari, dami panalu wawei samia, magin naman panalu daerah pasar rupa tuh here here andri aku. Awat perkenalkan ngaran dulu. Cek cek 1 2. Jari aku ngantuh selamat panalu ma naun katuluh ngina. Aku kai perkenalkan ngaranku. Ngaranku hi Adel, aku tiba galar hi Diang Igal Jue. Dami hang Facebook atau Instagram bernaan ngaran hi Diang Igal Jue. Hanya aku ina, ah. Dami rasa naun ngaran ni hi Itak Jejeru. Hampa damak roh iti anak ni ya. Siang wakai ni balule. Siang erang keruyu ala tangan kawan kami nyerung tabe ku tangan gawi samun re sama ya. Isa selanjutni, balalu kami sanggar, balalu atini kami pamit, atini istirahat dulu, die lagi takam bapanalu, atini wuang bagian pamanuhan hukum adat, ngiru antara berdua, die lagi tugas kami. Balalu kesempatan ina kami nyerah sepenuhni ma tuan rumah, atini nampa tau nampalus acara isa selanjutni, ngiru pamanuhan hukum adat, buat kesempatan. Kakang na kungun sang dadu, sang dadu na iring leo, ayo takang ngalang jadi calon pengantin, upu masuk ni maruang luwu, upu, ya. Hanye rope hidup piuntung anak buah anak tukui, atini kawan, atini nanyu, atini naun, nakalelu bungsu lungai naun, nakakasat naru katarangan anak nanyu isa bungsu lungai erai, atini haut maharuk, atini hang pelaminan nayaro. Aneh, dawari. Ayo, apa tu? Jari takam basabar, daya nelak nelang andra sika andrau atini lagi meraai iti. Lana ini ngeluar atini hampe baru se. Tulak ako ang pimuro tuhu, papaalo sa nasang iyo, eh. Ada nam katalo sa mina ako ti upumano, ako iti waway mawine. Aku balalu iti sa ineh ni sadi ngidam bayak na balaku nerau sa ineh ni sa ngidam andri tetuk. Tapi iti, ineh ni sadi ngidam tetuk. Hanyu lagi bai igal here. Pang sa marik, mana ya, ineh ni sadi ngidam marik, yau ineh ni sadi. Ini marik nungkak. Labaran antuh. Lagi hanye pas ngiti hanye miati ke sini. Ya semuanya, hari hayang mawe mawinei selenga maringin tuu matei, takut lawu wua niui antuh noni. Hi, wua lawu niui ri antuh noni naun ri palus. Alah ye. Aku jari Bupati Barito Timur naun usus hang lewu ai manre inun masam. Jari setiap ulun lewu ru ami ku weah erang pikul, erang pikul. Bulu luen nanti laure rai lah. Aku sing dengan nanguk sa weah sunah ni. Hiya, dia kami naan hang Hayaping nyeru ganyah ngume. Bansa pire, pire sisiru, epat bau ai sunah ni, mayu kira ku. Hiya, 4 hektar maksud ni, ada sa epat bau. Balalu iru, antuh ni pakai jaminan. Buli na lagi ngume daerah Tangalana, bulu teka yaru ngume eleh kami ai. Persiapan arti ni hie karasa dunia na magin genting ku, pakun sa ngaret. Hi, gole sa nyameh hi komandan ku ina elah rakan suku eau ni. Sa iengen. Halo dawari, selamat kariwe, ya, boleh berdiri sebentar, dawari? Ya, teten, ya. Wainun si imeh selawar, manu? Iya, selingas nyameh selawar pensil. Aku hamen menyapa dulu, dawari ku. Ya, santai hanye, arti ni ru. Manawu hanyu sika aku, engka aku. Ya, nyata, rasa ya daripada. Jari kaina dawari, arti ni kalaawe perasaan nu hang kaanrau kariwe iti, arti ni perasaan nu pada hang kaanrau ina, hanyu selenga marung hang ina. Inun aheng nu kami wadian ina jalan 100, atau kalaawe, selow tapi pasti, atau pukulan sa kalaawe dawari aheng nu? Amun aku pribadi marasa tang sanang tuu hantang kariwe iti. Dan umak ma kawan wadian jalan 250 kali apa makal ni. Nu ngaran sa jalan 250 nyawat inun sa hanyu ni? Inun sa na sawat nu? Nyawat baigal. Sameh pukulan kunri dawari ku na. Ayo harap takut pingang nu pukule baigal ni. Hame sa pamakal nu hang ina. Hamen kataru tau lagi sa pamakal nu na. Selenga selenga jalan 250, oyo ere. Oh aru, halo Pak. Ya, ada. Oh, aru hulu, ku antahu segula. Kasi si puang babaju tengah daging murut kerupuk antahu. Amun sa jina sunah kerupuk lalet. Ayo, amun kaya aku hamen menyapa dulu ma naun. Oke, aku hamen hanriak dulu. Baigal takam. Oke, dawari. Arti ni pukulan 250 kilometer per on. Aneh. Beres dawari. Ayo. Aduh, dawari ku iti tamam. Ne. Ya, permisi, aku hamen perkenalan dulu. Hie karasa naun daerah hiti, arti ni Jaar dan Lungkang sekitarnya, hamen ngalap nantu, iyuh aku na alap. Aku ina erang kaulun bujang suci murni bitu waru. Yai, iyuh na cek. Ada sa nantu pasin kalawa semodel. Arti ni aku ina ulun suci murni, ulun bujang bitu waru. Naun arti inun masam. Arti ni kehidupan mapan, yai, penghasilan 3 juta 3 bulan. Yai, ai nu na sa honorer. Ini gaji honor na kali telu, 3 juta. Sika sa duit iru. Balalu penghasilan iru penghasilan sampingan. Bulu wurung jue ina dor. Anrau iti udi, hai mula. Anrau ina udi teka Jaar palus kuni ma Mura Teweh kami. Ya, ileku padu hang aru pada, udi karuan ka Mura Teweh udi ru palus ma Jihi, udi teka Jihi palus ma Jakarta. Ya, ileku ampuku. Ya, apa perlu na info. Hi balalu iru, arti ni honor ku ina, arti ni mencapai 200 juta leh per bulan. Tahan leh pakai na tanan darangan hang lewu. Makanya aku mampu menyanggupi na warga Barito Timur istirahat hang lewu, di rumah aja, alias bahasa Inggris ni amun antuhan kami Hayaping stay at home. Ya. Ya, iru arti ni di rumah saja. Udi ina naun bubar ai lah. Pusah lagi. Tapi udi kuman palus bubar sama awe. Ayo, mungkin aku hamen nriak dulu, permisi dulu lah. Ayo. Ne. Re, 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 ku rawen sarai, nyampuran ku rawen pucuk suku, amun naun katuluh warga Lungkang sa uras arai. Ayo, alap aku jari nantu. Ya, ya. Asik. Latest view close up. Maksud ni keluar dipen nu ma katuluh ulu. Ya. Dasar segitu SS pertama SMP bapak ina. Ayo mungkin. Jari kami nerau here ina, hengau kami, kia hebu hebu tanyung jangkau, balu hang kariwe iti. Apabila kami ikat wadian Bawu ina puang kabaka, kami tadi mawe tuu matu. Ya, biar sa here ina nyameh peribahasa eau kakah sadi, ngisik dua gunung iru pun tetap berlalu. Udah lawung ku makai sedih. Ngerain sakor kusia, sama, semula hong luput ayam ini payung, aku tik. Eh, surat tuh, tuh, kurung, mebula. Oh, ya, ya. Asik. Iya. Rekor lagi mau selahit pula ini lah ulahan ini nak. Maha, uyuhin ka taga mamanta. Ayo, apa hanriak dulu nih. Nara kami ma balai natat, iwaruga talanyaan, jajak kami anak kesenian, tina bungsu seni tari. Ayo. Kalaawe. Here da iyuh murik. Ada sa kanto naun. Sayang ada. Hanye na sa murik. Tiwas hanyu pamen aku tamuruk ku. Iya. Aku matei. Ngaran nina, gato padayu, maksud ni. Ngaran nina hi Depa, kepanjangan Depa iru, apa sayang? Dedeh para. Ada kaur ngiji abang nina, geli. Ayo sayang, kamu. Nara kami malaya orang, pigantaan kurierinse. Nara kami malaya amun, pigantaan kuparemunan. Sebelah kanan saya ini namanya Tita Clara Video, ya, dari Tamiang Layang, ya. Bapak Ina Antononi berjulukan di Sanggar Komandan dengan RPM. Siapakah dia? RPM, Ratu Buka Maanyan, ya. Ya, itu Bapak Ina. Kembali lagi bergeser meter yang ini, Herewaman Ceko. Here Banua Lima, ya. Oke, dari from Hot Market City alias Pasar Panas. Ya, Bapak Ina, here kilometer 42. Ya, alap kami jari Wadian Barat. Nih, sunah jari wadian. Nih, ada ulun nga sayang lah. Iya, maksudnya paumean here, 42, ada senang sabai mas, di nong kotaro, bulu naan here, taru sisir gahak, 42. Aduh, mate. Yang mana sayang, yang mana? Kamu atau dia? Iya. Sameh, gila, matan. Ini antu nu anak Manado. Nu ngarasa pis pakai nategei. Potong tamai deh. Hanya nama Manado, antu nu nih. Ini amah ni gak ngutapi, you know. Biar usik ini, mana ada, Bu. Ngana apa body pocong-pocong. Ya, kamu sayang, ya? Oke, ya, aku. Cegah, bapak, kirim matan. Aku mito, manyo pamen aku, sayang lah. Daripada hanyu, Pak Ida Rahman. Demi pamen aku, epat ku dentut. Ayo, sayang lah. Oke, kamu, ya. Corona, corona. Nannu ihu aku kan dara dingan dara banda Ay, miraru sabaya, iti erai naan hengau kami miraru sabaya, balalu aku hamen nyarah ma guru pituanan ku, silahkan hanyu Bapak Ebi Lariontoni AMD ABRI masuk desa from Dabung City bah kaimaen amah langit. Silakan Bapak Jerapah daya amau jangut ni. Terima kasih. Wawa ini eleh karone. Ane tau. Jari ari, haut sara baganap, sara balangkap, kami yang itu menu narung luhur, mulit kami lalu tawah, balalu atini erang lua, hela, atini lua makis, kami amin iwara bono, inun taran labi, tuntung pinuk dia sendok kayu, inun lanen kami erai riwet hawi, ngangin jaku. Kami manguntala, manguntilau, amas kasian mira kagerian. Luar atini PRA, ada, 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 ingat dulu. Ganik, atini Bawa ambil ganik. Here, here kami berasa gara mana bawa here berasa tari. Daya inun, daya lagi, atini dasar. Lagi na anu tang atau dana sama, atini here kan mau sadi ire hurap. Daya atini, ama daya here aman ngapet-ngapet dulu kejar kerja wulan, here atini nera umua, atini badan sangkar berasa tari. Atini uma huang, atini alai hewu, hilu kunu, atini here puya pura terus mana pelit. Luar ari, awat tidak untuk kami menu narung lebu. Yang mula kami murip dari jero atini. Dalam tu mah, manguntala manguntilau atini. Amas kasian mira kagerian anak lain yang dari kalau bung sulung ngai lewuk kisah. Kakang naku sekajuji tu, unteng rue tanya, kinsai takam magun rami-rami, napalus adat budaya takam iwurung jue. Inun sa uyu here nyama wurung jue eru ne. Tau sa midik ni hau. Aku uyu here ngaku. Tau sa midik minta tau, atini wurung jue. Silakan lemari minri. Hari. Ati si. Hom timpa, nu, nomor sama. Ange, ada. Nyu nelang ati di wadian bawo, ang sa wadian bawo, amen wadian dadas. Mangani awak hanya bolong ati, pinunti pabujur kada dua. Bujur sesiti ini takok. Lah, ange. Cek, cek, satu, dua. Bang, iyo, sanunti, Bang. Iyo, so. Bujur, sang higa hanyu ti sebagai pendamping hidup nu, tika taati hampe kalawah ni. Ari lain jalan ni. Ada sa main jalan, Bang. Lain tu. Nih, bujur kira-kira. Iyo, sa nunti matuhi. Iyo, iyo, iyo. Kukai nunti, bujur sa higa hanyu ti sebagai pendamping hidup nu. Lain. Lain sa. Here rueh sameh ngantuh lain, aku puang tau mutus ningkah, ni mang naksir, nerenek ira, daya iri naan manung kami. Dari kaliti, aku bu atri aku ngantuh ma hanyu mansakai takam basa sadi, hakira ku atri, kalawe sa hanyu daya mungkin kakira ku pakataru. Tapi aku tetap ngantuh, atri dua sara atri huat, ngantuh ramanilai, ngau jawab berangkun bangka, atri, panyaran requin atri. Ini naun badan sanggar wit naun belum setari. Daya lagi hanye muda kalau manganilau anu mengambil atau banha, atau ada hanye batatai haru gawe dapat ini bagambir duduk. Arti ni sama dengan dasar, selain ini naun. Iru sesama dengan ni. Daya hanye masih kawa iyu. Uh, huat tau atri hanye batatai baharuk, atri tatai haruk kari upu baju bariak nelang manuwu nelang rimut kalehi. Iya, hanye dasar ru atau wulu. Kita atet mudi taranyak mantuk mau nengan asal maka ada bermula. Atri ita atet andri bunge duit i taranyak di kemang sigar. Iti aku awat hanye atet mudi hanye andri iti duit bunge duit ina lah. Hanye mau silakan hanye ada. Su, anak ku ngampu dia hanyu. Iyu, sa ku nunti. Iyu. Hie sa ngaran nu? Mula. Rasa nu sa ngaran ku? Langsung. Ya, ya, ya. Ngaran ku lain. Ngaran ku Yadel. Kelas pire sa hanyu? Angkarwe. Oh, SMK, aku SMP. Walau iri naan amplop tika pangantin upu wae pangantin wawei, tolong natarime. Tabe dulu wae pangantin upu. Belum tabe dulu wae aku. Belum naan syair untuk kita berdua. Hati-hati ku naik tangga, nanti jatuh terkena kaca. Kita dua tidak boleh bermain cinta, karena kita sama wanita. Sameh, aku ni bujang. Da santu antuh hanyu, tau tak ni antuh ulun saya bandarangan. Dek, bisa baris berbaris lah, Dek. Geser-geser sedikit, gerak. Hanyu pamalu, sina ni hanyu nak babutit. Hanye kai rauh ni ada biasa jarak lawit. Balalu aku palus to the point dawari ku. Hanye si Sina hengau nu namuan welum. Hanye bagawi kalawa atei iru. Gaha nyuntik ulun lana dami amuk. Hiya, hanyu hati-hati dawari. Amun hanyu amuk-amuk suntik ni hanyu. Balalu hanye si Sina sebagai mama mia nu hang kariwe. Kak rau ina sebagai pendamping welum nu selama-lamanya sampai kakek nenek sampai membatur hanye sa nakulik dulu dawari si Sina. Hanye ada sebelum nelen ibe kadinu wawei, hanye sa puang antuh teung samat paria dawari. Kamulek lai. Lain kalawe si ciri-ciri panunu dawari, kalawe Rimut ni patut. Inun nanam suku rimut ni ru. Saka weh, saya ni sa tau patut. Gula riu wani. Pandang. Madai aku gula riu wani, aku amun si Sina, wah madu kelulut si Sina. Aku jari nyamai lagu lana Cinta Bisa Bertepuk Sebelah Tangan. Aku jari puang padi nunti ma hanyu ani daya hanyu keterangan eau nu bujang. Bula aku pada bujang, puang jari masalah. Arti ni bula aku nunti. Bisa bahasa Maanyan aneh? Oke, terus biar bahasa inun, ayu eleh. Aku bahasa Inggris kan, bahasa inun, ayu eleh aku nak. Jari kaina, nyameh lagu ru, cinta bisa bertepuk sebelah tangan. Bulu aku nunti ma hanyu, Ani, hanyu sa puang hengau nu namuan belum upu hang tuhi kawan hanyu ina, hanyu sa lain. Lain dari busu. Oh, busu nu, ayo betabe terai busu ni. Ya. Busuku hanyu na, amun sanye selingan busu, busuku pada, ya. Jari keterangan here ru we samula lain, bulu aku puang tau putus tingkah memang naksir nilai ngakira. Daya naan guru pituananku ina hang kamalem ina sebagai jan gantang penakar dasing penimang, balalu aku nyarah ma hanyu, amah langit. Silakan, terima kasih, thank you very much. Jari lagi ulek-ulek, aku ya wala pun mau seru-seru itu terlalu nabi. Ini naan model sangkar ulik naan bela setari. Dasar lagi huan nan terowongan ilai kau jauh berangan banar ati kajar di kini yati dua kali jauh. Daya lagi ati ni huan emas ni kesini en nak here nanyu isa bila kagiri musuh lo ni here terai. Beluan bat telang kila lalu belum ita atet mudi terenyak matok malah nak sama kedaman mula ita atet andri bumi. Anye amun tarweh belum kaina. Ya, oke, silakan duduk. Okay, you follow me. Okay, okay. Follow me. Okay, so, on the way, everyone. Going on long way, long this, on the way, the size. Okay, you are right. Taruh dulu sepanger kok. Sampai aku di pakai taruh ramang pada. Balalu iti naan duit, bunge duit. Balalu ina pakai kenang-kenangan kami, arti ni kenang-kenangan hanyu pada teka Suling Bulian Riak Rayurungan, ina kenang-kenangan teka pengantin baru yang berbahagia pada sore hari ini. Balalu ucapan terima kasih kami, silahkan diterima dengan hati yang sangat gembira. Terima kasih. Ya, ya, ai samot ni hinang pada dia rasa di bilanya. Ya mate ya kumawe ina. Oke, ye sengaran nu? Sally. Sally, wow, Sally is a real good. Okay. Okay. Iya, berarti kaina Sally, amun hanyu menatap kaka iti, Sally, cuba hanyu natap kaka. Naan pire pundak kaka, na amun hanyu ninung secara kasat mata? Rue. Salah, sayang, bukan dua, tapi ada empat. Tahu nggak kenapa? Nggak tahu. Coba lihat abang. Di sini pundak kakak, di sini, di sini, dan di sini. Matei aku. Ala, wawengina, kasi sedikit sedikit ini. Jangan sa takut aku. Sa kahot na bayar juga, ayo makamalos. Ayo, amun kaya aku, amun ngampi ulek, hanyu maka diaman mula, balalu naan arti ru kaina. Amun eau keterangan, hanyu bujang, aku bujang, iya kerasa, naan inun hang iti. Isa awe sini nu na tutui. Sabi. Aku hamen berpantun dulu, sebelum ina arti ni kaina. Aku sama pantun ya, parang riak ai. Aku kalaawe. Na, ya, ra. Inun sa akin, ko na. Rerere ku rawa na sarai nyampuran rawit pucuk suku, amun inun hala sisiru. Ya. Sapu tangan, aku sapu tangan, sapu tangan di atas meja. Baru saja kita berjabat tangan, sudah berdebar di dalam dada. Ay, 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 ay. Asik. Iya, siga sandal nu tu, nyameh sandal ka be, dinung ku. Iya, nyameh ka be cantik ru sandal nu tu. Baik, jadi ina, amun aku ninung sekilas dawari, arti ni engo ni hanyu kakiraku ina dia baju ni sariak ni sesame sisina. Tapi aku puang rana aku sinunti ina, amun kakira teka usia, tau maka manalain aku. Balalu aku hamen siningau, nero hingau tu, sanye ru si iyo hot ni bagi baru bakas. Maya ti iba boy, hanyu. Nikamane. Ya, silakan dulu ya. Kope, aku penalain, misalnya iyo, iyo, mate itu di. Magin sanyo ni, naman maneh ra mu kasihan ni. Sanyo rihat kap ni pasti rapu, ninung ni hanyu hinangan. Kayati itu lah. Ah, tu sa ku tu wari lah. Aku puang hei sanuli sa ting sasiti. Daya itu, amun ku ninung mapulak sa ati ni, taman pangalaman sasiti kiraku dua hari. Jadi kaiti, aku nunti ma hanyu hari atei sa jujur. Nah, ninung sasiti, dia lah, ini kami nen, masih kawia halus lagi kiraku, antau lagi nenek darangan lah. Nye, puang taun ni si darangan da inun, puang iyuh pakai lagi. Dinayu kupi iyuh pakai, dami naun ati nanyu hanye nganru, dadi sa gawi hanye main HP, pagasa nahi harapan itu. Nah, amun sa karuenen, sadak mapat na siru neng hao. Neng hao, ineh Sally ru kalebak puak ni lah. Ineh andri ineh upu ra pui ini, puang masalah siru. Nah, tau rasa utak ngaleh, demi hal aja mau. Balalu aku nunti mapulak lah. Kaliti itu lah. Eau nilai, takap nanya lah, eau promosi. Soal kata lidah bisa bohong, soal hati kita tidak tahu. Aneh. Tau siapa nera kaina, padahal hante. Munyak samua ulun iru, padahal hawuang atei itu sayak ngan ri ulun. Sayak nanya wawa, tau semunyak ngan ri ulun iru hante. Jadi kairu peribahasa ru soal hati. Soal kata lidah bisa bohong, soal hati tidak tahu. Berarti kaina ai. Ya nilai, jadi aku patau arti ni anunti ma hanyu. Inan bujur ya nilai, sa inun hanyu awak ni bara ku bujur tu. Pada ean, pada lain, pada. Nah, amun dia sameh lain aku puang hakun. Sakala wangun ni, aku nulis nyung kerja terparapal, takut mana lain. Balalu aku ti, balalu manyarah. Ati dengan kami ati ni basarah penu, memang mutus tingkah ni mang naksir, ati tau mutus tingkah katuluh inun sa haut natun ti kami. Tugas kami, kat nyama, nginsik nanti mangan rueh. Mutus hanye awak nu ati ni manuk wurung jue ya, malam ni, anrau ina. Jadi lagi atini ulek ulek lagi wara munu sira sira itu lagi ini nama kemudian sanggar mit nama benar dari dasar lagi huat nanti makan ilai reju ma kareja ngabe bro menang ku banyak krik ku. Daya ini nawat nanti dara lo mok lawai ini wit naun sira ibu lagi na tuntuk. Lagi atini hawa hanye naat atini masa pangirik wit nang mira pangatai nanyu, pangirik wit lumayan pangatai iru hanye balalu lagi batung tampik tangan kilah anak nanyu rueh bungsu, anak nanyu isa bungsu lungai erai. Balalu ita atet mudi ta anyak mantuk, ita atet dari bunge kamang anak bunge duit ta anyak mantuk dari kamar kamang sigar. Buat iku nyarah sepenuh ni, terima kasih. Ayu. Ini ina bujur sameh nang rueh nang tu lain. Balalu aku rekenani ini lagu, ampun maaf lah itu. Ngene ikun wadian ri jama here, tung here tukang jama. Balalu hama wiru lah. Ina naan amplop. Iti ucapan permintaan maaf kami wadian daya here atini kawan penari anak buah Ren, sajama ene here, hanyu ma ina. Dan ina ucapan terima kasih ke pihak keluarga hingga pengantin upu maupun pengantin wawei, daya hanyu hakun nu teknik turut mendukung hawuang acara ina, hakun menek hang ina. Nah, bila narime nu andri tai palat sama ina, ampama ni duit iri kurang, ampama ni duit tawang iri kurang ma hitungan nu, tiap anrau hanyu tau, sampai 20 juta hanyu mereke tiap anrau. Bu batabe hanyu andri pengantin upu hanye. Batabe tare. Inun sa hanyu harus ngumpul satu. Aku. Wan ngumpul. Hawan sabanan tu. Kuan pada. Naan sana kula ibu jang sana. Anaan. Hanye adat nasurah ma wadian niru. Mayu maku hanyu basurah ma anak kula ibu jang. Iru kusah iru. Iru asipayet nang balalu aku mampu di hanyu lah. Hawe dia kawahi nga ku neng. Awat tegei ibu na. Iya hoe iya. Iya tulak sampi ume, nelang ngene ni tas tamput. Wajar hanye puang narime daya wa ni pada nanamput. Ya. Oa, oa, main bola sudah diatur pandai bergaya. Gelora cinta di masa muda, jangan luntur sampai tua. Panampilan teka kami sanggar Dainun daya haut ari saraba ganap saraba langkap, anak manyuru musulung epur, natri haut hari ngapat tau, hari ngapat ngapat dulu dapat hari ngejar ngere ulan ngapat kalung sutri biar kambang manyapun. Haut tau atini here atini kata daya harus bukan penduduk atini kaya buku kamana sadar, haut daya saraba ganap saraba langkap, anak manyuru musulung epur. Terima kasih kami, belum kami puang tau membalas dirusak bisa. Kami atri ekat tau berharap dan berdoa mudah-mudahan ulah gawi kia karaja ina, amah atau mama pelaksana katelu selalu naberkati daya Allah Ta'ala takam panante Tuhan kita Yesus Kristus. Iru atri harapan takam, balalu mungkin daya jaman tati ina atri du babah ina sapamikir, mudah-mudahan pada takam nami kesehatan kami kekuatan kami gasek nanti na nampak adi takam tau nam kita nya atri babah atri dua takam pina iru hanye, jadi iru doa takam, doa cinta takam ma takam katuluh. Atri mudah-mudahan atri selalu naberkati daya Allah Ta'ala takam panante Tuhan kita Yesus Kristus. Balalu ma calon mempelai barueh, atri kami kembali lagi dulu ngantuh, atri atas nama sanggar dan atas nama pribadi kami ngantuh atri ma calon mempelai barueh, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup yang baru, Tuhan Yesus memberkati hi wang pamelum naun rueh hingka tati ma kalalawah. Amin. Aneh dewari. Amin. Iru belum. Hanta katurak, hanta katurak, atak ni pala pajupe. Takam katuluh iti ati ngasing tulak, ngasing putih.